Good morning. Mayap a abak pu. Ngeni pu, kagigising ku pa. Salamat pu. E ku pu balang gawan ku. Ngeni, penamdaman ke pu ing atyan ku. Siguru, mangan na ku mu. Ayan, mahiwagang ref. Kakananu ing ref yan, nakarakal, ay, ala ya palang laman. E man pu talaga ref yan. Kumbaga, storage ya mu yan. O, laman na, uling, galing. Tapos, saraw ne, ala nang kuwagin. Mantun kung, ay, ta, ating ebon. Ngeni, maglutu kung ebon. Tinan ke siguru sibuyas ini. Ta, kinangwa na kung silyo. Tapos, aspakan ke. Kumbaga, pang tinidor. Banto, yang gamitan kung pag-shake, shake, shake. Ngeni, aspakan ku ne. O. Mana yang aspakan di? Pokpok ke. Ay, awa pala. Pokpok me keta side. Ay, e masyadu mekwa. Sayang. Ngeni, lele ke ngeni keta ita. Kaya kuma kung asin. Asin, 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 asin. Yan taya ing asin. Panta mikalasa ya. Ngeni, kuma tamung tinidor. Ay, sibuyas pa pala ita. Sibuyas. Puti. Tana. Ta. Mananu ke kayang gilan ni. E, kinangwa kung palang. Yan e. E, kaya, magic yan, magic. O, atin na, galing e. May slice, slice yan. Happy ni nga ing itlog with sibuyas. Kumbaga, sibuyas na may konting itlog, hanapin. Sinobra ya sibuyas. Ala mu ata, e, pwede kanini ini. Kuma pa metung ebon. Ata, maglaban ya. Mananu, sinobra ya sibuyas. O, pok, pok, pok. Yo. Ata, ata, tapos atin tinuking puti. Lako taya, lako taya. Pag-emile ko ini, lami ang karaman tilapia. Madui ka, madui. Sana pa mula ko. O, kita, kita, kita. Kita, kita, kita. Yan, to. That's it, metung. Yan, sasalikut ya pa mu, o. Yan, malyari keni, kita ka, yan, malyari keni. Lo, gamatan talaga atin. Puta. Tapos, siksik tamu naman. Keng kayu mu ne, kayung balat. Keng kayu mu. Yan, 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 yan. Siksik, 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 siksik. Shake, shake, shake. Tapos yan. Ngeni, para tamu ipaglutuan. Ngeni. Atin ya pang ditak taba, o. Atin ya naman ditak a nasi. Siguru, ginamit da nini, o. Slag taya. O, galing ning stove me ne. Ay, tak yan. Balang bulanan, ala yang gas yan. O, lele me pa ita milk tea ku. Laman na pu nita aslam. Ini yan. Go, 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 go me pa yan. Bata, itang ebon, manyaman ya pangadali. Tapos, yan, medyu mapali, ita, mapali, mapali ne, e, mapali ne. Scanning stove me ne. Anggang utang ya mu ing laman na ni, gas na ni yan. Kakanayan. O, tapos, siksik mu itya. Pikay-kay mu itang taba. Kay, kuanan mu ne itang ebon. O, yan. Lele me pa ing tinidor, e, me yabe. O, tapos, baldog mu, o. Tama na, ne, soy. Sayang ta. Taktak me. Yan, tapos, pikay-kay me mu. Ini, dikit yan kasi mapali ing taba. O, yan. Yan, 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 yan. O, lako. Biyasa na ku talaga maglutu. Pwede na ku makiasawa. O, yan, tapos, baliktad me kanyan. Ban ta king babo, malutu ya naman. O, one, two, pring! E, yan, me baliktad. O, yan, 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 yan. Misalbag-salbag ne. Ay pala yan. Yan. Kayi me, bante maluto ya. Pati ita sibuyas. Ya sariwa. E tana man arapu para mangan ta sariwa sibuyas. O, nga mana ne. Okay. Kayi me. Ditak pa. Pedya pa, o, baliktad mu ne naman. O, pati ita sibuyas. Ani nyaman dumali yan. Tau, ani malambut-lambut ya. O, neme. Medulok ya yata. Ha? E, kumikan ya uli. Ay, sayang. Importante, lutu ya. Lahat ne siguru kanini. Merulok-rulok ya lugu. Manyaman ya. Tantanan ing stove. O. Yan, tas kuma ta lalagyan. Yan. Tayo, ken, ken, ken. Tingnan e. Yan, tapos, lipat tayo. O, tipa kini, o, sayang ini, o. At lunyari samul ini, mat sibuyas ya balamu? O. Galingan e. Uy, sayang ya naman ini. Ito, sayang ya naman ini. Dapat e, alang guse. Kung nanu gibit mu, yang kunan mu, kan? Yan, takpan taya pa sibayit. Saratan itang tangki. Yan. Yun, o, lutu na, o. Nyaman na pa, dali kalutu na, kanyaman na. O, sige, sige, sige. Bili taya pa kini, lamesa. Ay, kuma ta mu nasi. O. Tinumingan siguru kanini. O yan, kuma ta pinggan. Ah, sanduk. Sanduk kini. Ay, ita pala, ita. Ngeni, sanduk wa nasi. Makita mu nga agyu mu ya ka masak luma to. Dakal tau nge mamangan balamu. Yan. Siguru metung pa. Metung pa, metung pa. Metung pa. Yan, o. Sus, lapu yan, e. Balamu, bitin-bitin ku pa kanini. Kuma pa ditak, ditak, mung ditak. Ditak. Yan. Yan, pwede na, pwede na. Yan. Yan. Tsaka mu na kabit king lamesa. Banta. Mangan na ka. O, yan katutuki. Ita naman nagamit, kalati ku mu balus. O, sige. Yan. O. Tin tanan nasi, pangulam. Op, ala tamung tiltilan. Ginawa kung toyo, balamu ing tau ku sa pakin toyo. Pag mana kung toyo, ay lalaki rugu. Yan. Bam, kulang yang kalamansi. Ang watang kalamansi, keta siping tambal e. O, paglawe ta pa nung tau, puta, tin tau. Mana ku kumu e, mana ku. Tati, ala la, alang tau, alang tau. Sige, atak, atak, atak. Go, go, go. Go, go, go. Sige, ala la. Bagal-bagal ka, ing bitis mu, e me pakasaldak, damdaman na ka ning kabandi. Abang matudtud la pa. Ayan, ayan. Ay, ala yatang bunga. Bunga? Ita, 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 ita. Mametung. Agta, agta. Pulai. Sige. Habang nga mag-isip, no? Ayo pu pangapusan niya na. Ayo pu mapini. Kumba, kunya ku pu ing video ku, ing ginawa ku. Sa pero linisan me kasi tin yang pait kasalanan. Lako me karinatan. Linisan me. Yan, yan. Tapos, mangutsilyu. Gilyan me. Yan, gilyan me. Pag nakikita yung gilyan ni, ma-video ku. O, sample, sample. Ita, e bisa. O, sige, patagya, papagya. O, magic kanyan. O, may magic. O, yan, yan, e. Ngeng panako yan, manyaman ya yan. O, o. Pusit me, pusit mo neng pusit. Yo, yan, yan, yan pati gamat ku. Maglasa ne yan, no? Tapos, mangan tana pu. O, yan pu. Kanyaman na, tin tang ulam, nasi, pon, tiltilan. Okay, lukluk na ku. O, tin yu maglilingasu ngeni, at kilawa mu kulumang na kaya, o, balamu,